Paco-ni i yore ducu, can me miyo kwo Obaŋa me kwena an amio ata bino bedo dano me tekwaro, me bedo kede yin ceggi, kadi bed ba in daŋ nwoŋo itye kakannoro. Akato ducu, amio pwoc atek tutwal, aworo mada, atero jo okene bot gavumenti adwoŋ, me miyo tamgi, waŋ cunygi, yom cunygi, daŋ gin ote kobo kop apol. Ento, amito kobo maleŋ ni ka iwoto kannoro, ikobo kop ame twero konyo kop i kom tekwaro ikome. Kop ame mio dwon me dano winyere acil. Ni ka te yin daŋ iwoto, te wot yeto jo i cuk kuno, nyo cayo dano i cuk kuno, meno me lewic. Awoto malaga, awinyo me a jo okene ame okobo kuno. Adwoŋ president iye pe obedo yom. Nen adwoŋ ca oya owoto oko, owot okonyere. Awot kun iye pe yom. En man me kobo jo. Wun ducu iŋeo wunu kit ame rik obino yera kede. En daŋ amanni mito dok oturo kare ame myero daŋ awac tic. Ya i dog tic ame aya-ni, oturo cik a jo acon ame rik obino yera. Jo acon ca obino kobo oko ni, "Atii atia nakanaka naka, Obaŋa en ate neki, aye miyo ŋat okene." Daŋ inwoŋo imio dano ca koŋ kare aber. Ka doŋ itwo atwoa, kobi lammi kop acel, te kobo ni pe ibedo mot, ite ŋiyo wunu atinnoro aber acel ame romo gwoko Laŋo ba an ame agwoko. An ate gamo te kobo ni kakare. Ento ba man, kan ame an awoto iye, nwoŋo jo tye ayeta ayeta, jo tye acaya acaya. Man pe kakare, mano pe kit ame oyero kede dano. Joni, pe akobo apol ba, tye gin ame nwoŋo ayiko. Anwoŋo ni i Laŋo duc, jo okene pe ŋeo kop me tekwaro, ame doŋ meno tye atic iye-ni. En ame doŋ akelo anyen Itogo. Jo me Itogo, pe aŋeo ka Itogo-ni, adwoŋ mere tye kan aman. Ame rik ibino wunu oyero wunu koŋ. Pe obino. Cwala mot. Cwala mot. En doŋ tin daŋ ineno wena okelo kamicona. Gin i nyin tutwal ni bot jo okene ka duc, Laŋo kene tio, olubo cik me tekwaro. Myero obed ni Itogo, ame jo lube gin tek. Dok te bedo kede joni me kamicona, ame te myero wunu gini tek. Gin jo ame twero miyo tekwaro cuŋ atek. Ento gin ame aneno aman, awinyo, gombola okene pe tye awinyo gin ame akobo-ni. Doŋ omio doŋ acako acaka dok i cik. Awoto me ayero jo aryo aryo. Anwoŋo ni pe tye kakare. Akwayo adwoŋ, odoŋ aryo-ni, kede en aryo kene odoŋ, ni doŋ amito ni koŋ bed doŋ abic, jo abic i gombola acel acel. Gombola acel i Laŋo kan pe ŋeo gin a jo tiyo i Laŋo. Awinyo. Jo te ni ni myero ayer jo me twero loko kop me tekwaro owinyere i gombola duc. Cik me tekwaro ŋec ni kede me a gavumenti adwoŋ. Jo i paco kuca myero koporo winy te lubo gin ame amito. Ka amito ni tekwaro acel, kwalo ŋat acel keken te oketo. Wan jo aryo, jo aryo me gin ame ibino iŋeo wunu, obedo te oketo nyaka dako acel, en mattoro aryek, ba manok a kopi obedo iye. Ka obedo awobi nyo adittoro ame otego tego nyo awie daŋ pe tye kakare. Te keto i kin jo, jo te bedo abic. Te loyo gomra moro ni jo gomra doŋ ŋeyo kop pe te paro. Jo-ni doŋ woto te bino kobo ni, "Ka ŋat ame ayero ba man kare-ni, an doŋ amito weko tic. Amito ni ikwany ŋat acel aber ame romo wunu gin-ni, ame twero lubo gin atira." Nino aber, pe myero bed atata, amat koŋo moro keken. Nyo ŋattoro loko ata, a kun pe ŋeyo kop ame kikobo. Mano lewic. An awono ma awoto kuca, pe aloko, pien abedo kwaro me tekwaro, pe akobo gin moro duc, jo duc bedo mega, pe acao ŋatte ni ŋatte pe i kakare. Omio awono ma pe kena jo okobo kuca ba, an pe akobo kopporo. Nen kit acacayi oko bot jo okene. Agwokere matek. Jo ame ŋeo piny ogo cim bota, kun pwote kodi ni gwokere ka tutwal. Kono ni in icimo kom ŋatte ni, obino kobo ni, "An ame ineno, omaro doŋ ŋadi." To wun ducu irom i bota. Man gin acel ame akobo. Kop i koma, kit ame rik oyera kede ca, kede dano onwoŋo rik okobo kede ca, man doŋ ogik oko. An daŋ aye ni myero awek dog tic bot atinnoro ame obino yero. Eka akobo ni, "Mio tek ŋa ame iketo wunu i kom me tekwaro." Ento pwod anwoŋo akwayo ni tye jami aromo adek nyo aŋwen ame pe atio. Jo me Baganda, kede dano mere tutuno, Munyoro, amito ni myero ka gin inen kit ame Lango ni ryek kede, te wot gwoko kwarogi. Naka, naka, naka jo abedo naka i Lango, te dok pe wot atoa. Ogwoko niŋo? Kit aŋo me gwoko dano? Lango ni onyuto. Gin mito ni ibin. Wan otye kede jo moro adek ame owoto oko i peko mogo ame onwoŋo oŋolle, te obedo kunu, odoŋ me atekere. Lango te bino dwogo, te bino to i Lango kan. Duk ide. Doŋ kan a gin obino ibedo iye ca, an amito ni myero ti ginnoro me miyo jo naca woro tim kit a dano timo kede me jo ame oto pi dini. Oworo, amio president daŋ oŋeo, oye ni aye konyo. Doŋ omio pe amito ni alok lok apol, mia doŋ yom tin doŋ me winyo ni cente moro tye atye ame dano aryo onyito, me miyo ŋat ocako wer-ri. Wer me tekwaro en ame loo duc i Uganda. Ento amio jo owuro, loo owuro, owuro tiyo tic bot jo Australia me Bunyoro, jo owuro cako mere kunu. Daŋ omio amio pwoc tutwal bote gin ame otimo. Ame wer iye nwoŋo amito ni bed pwonyo cene me cukul duc i Laŋo, bed i ŋec kop i kom wer-ri. Apap cukul pwonyo genyo ni. Mukene dok awottere kede en wer ame Vivian doŋ owero, a dano-ni owero, dok amako en kop i kom tekwaro, amako kite dok jo myero bed kede. Aŋeyo ka calo ipoyo wunu, pien acel ame doŋ en lamo ocako. Lwak, obino wunu kan pi winyo gin ame yam itye atamo, yam itye atiyo. Gin doŋ medde wunu me miyo kop-ni nya i Laŋo luŋ. Myero bed wunu i woro adwoŋ i akinawu. Marre wunu. Kodi ayeta ayeta ame wubedo tye-ni, jo okene tye ayeto jo, okene ayeto jo. Mano pe mitte twatwal. Kom kadi ikwano niŋo, mi kop i kom woro bed gin a pire tek. Man gin acel ame myero akobi, akun an pe awoto, ni Laŋo, notte wunu. Laŋo notte. Daŋ en akwao jo-ni. Amito ni gin jo-nu kony jo-ni me yero jo ame akobo-ni, jo abic, i gomola acel acel, gin jo-ni te tiyo tic me tekwaro. Man gin acel ame akobo botwu, jo-nu bino tic atek. Eka kop okene apol ame akwero botwu, me abino yiko, ate bino kop aber. Bot megi duc me timo gin ame amito. Akwao Obaŋa dyeceŋ kede dyewor pi Laŋo. Kur doŋ gin okene ame pwod amito ni ami Laŋo ŋe, ento pe anwoŋo kare oromo oko. Doŋ omio akwayo jo ame tye i twer me tekwaro, ka iye wunu ni koŋ amedde me timo kobo ginnoro ame ber, yam ame moro aweko tic, abino pwoyo matek. Pien daŋ awinyo ni yera dok tye me wot i palamen. Laŋo, pe imi wunu woro arac i kop areco i kom otinica. Pien inen wunu mot, iyer wunu dano aber, ineno wunu tero kop Rwot aber. Ba dako ni en awobi me oto-ni, oto kun omio woro adwoŋ tutwal bot jo Uganda. Man daŋ myero wamio, omio wunu woro adwoŋ bot dul me Atalle-ni, ite yero wunu moro ame awot. Man gin acel daŋ acikowu, ame daŋ atamo ni ka Obaŋa oye, an daŋ abino bedo i kin jo ame aciko jo-ni me yero jo. Ento gin akobo-ni, an akwayowu akwaa ni ka Obaŋa oye miya kare anonok, abino tiyo gin ame akobo aryo adek-ku. Jami pwod odoŋ bota ame myero ati pi lwak. Akwao Obaŋa, kun amito yot kom i komwu, amito yot kom. Obaŋa myero ogwokwu, amito ryeko bed i komwu, amito gwoko kwayo pa Obaŋa kin ber, kono two mogo ame obino anyen-ni, Obaŋa kono otimo kica ame Laŋo. Kono myero oweko kono two-ni dok obino medde. Man akwa akwa, pe pi dano acel keken, pi jo duc. Obaŋa medde me gwokowu. Obaŋa medde me nyayo itino me gwoko lobo anyim, ite pito dano aber. Man kop acel an daŋ akobo piny, amito kuc, yot kom, kede nyodo.